بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хириял диналъул вацалги яцалги, гьанже гьаб Рамазан моцӀалъ букӀунаха гӀемерисел закат бахъулел чагӀазул, боцӀудаса, дармидасан закат бахъулел чагӀазул лъайил сверун, гъозидаго бихьизабураб къоял. Гьанже гьелъги батила гьаб, я гьаб заманалда чангъучияс суал кьолеб буго. Жидецайила жидерго лъималазе закат кьезе белищила? Имма чӀахӀиял гӀурал лъимал ругила, эзие закат кьезе белищила? Гьанже гьаб суалалъе жаваб кьезе кканани, гьадинаб жо баян гьабизе ккола. Гьанже тӀахьазда букӀуна, чиясила жинца хьихьизе кколев чиясе, шаргӀалда рекъон жинца хьихьизе кколев чиясе закат кьезе бегьиларила. Щай абунани, гъос закатги кьун, гьаб закаталдалъун магьала жинца гьадингоги кьезе кколеб жо, тӀадаб жо, алдалъун гъоб тӀубан гъоб жинда тӀаса ккезабулеб бугила. Гъоб бугила, мисалалъе, дида тӀадаб бугеб налъиха, дица пуланав чиясе кьезе бугеб налъи, и так, и так. Гьеб мехалъ дица мискин-факъирасе кьезе кколеб тӀадаб закатги гъосие кьунха, мисал, закат щолев чи ватанани гъов. Гъодинан дир налъи бецӀи гӀадаб жо. Гъоб бегьуларила. Гьанже бачӀуна гьаб суал. Эбел-инсуца лъимал кидал хьихьизе кколел, кидалъан хьихьизе кколел? Кинаб хӀалалда хьихьизе кколел? Кидал кколарел? Гьанив ШафигӀил мазгьабалъул тӀахьазе балагьидал, гьелъул буго гьадинаб баян. Эбел-инсуца лъимал, ну, рес батаниха, лъимал хьихьизе кколел руго, лъимал гьеб мехалъ жалго жидецаго тӀурараб хӀалалде ккезегӀан. Гьанив гьечӀо балугълъарабго, кӀудияв гӀурабго, эбел-инсудасул лъимал хьихьи тӀаса ккола абулеб жо. Гьеб жо ШафигӀил мазгьабалда гьечӀо. Абула, балугълъараб мехалъила васила, гьанже росасе инегӀан ясила абунха гьеб жо гьечӀо. Кинха бугеб? Буго гьадин. Лъимал жидеда рекъараб, كسب لائق، كسب يليق بمروءته، كسب لا يخل بمروءته, гьадинал гӀибарат руго тӀахьазда. Гьаб лъимада рекъараб хӀалтӀи. Гъосул способностал, гъосул бажари, гьеб мехалъ гъосул цӀали, лъай. Гьагъалда рекъараб хӀалтӀи, хӀалалаб. Гьагъаб хӀалтӀи гъосие щвезегӀан гъоб лъимер хьихьизе кколила. Гьанже рекъараб хӀалтӀи абулеб жо, гьабги букӀинаха, индивидуальный суал букӀина гьаб. Щибаб лъимадул батӀа-батӀаяб букӀина. Мисалалъе босанани, школалда лъикӀ цӀалулев. Гьанже балугъав лъимер кколаха саназдалъун 15 сон, моцӀрол календаралъун 15 сон. Гьеб ккола гьаб солнечныялдалъун тӀаса 150 къо, ай 5 моцӀги бахъун, 15 соналдасан. Гьеб ккола 14 сонги 7 моцӀги. Гьелдаса цебе цогидаб жоялдалъун лъимер балугълъун батичӀунани, ШафигӀил мазгьабалда рекъон саназдалъун гьеб мехалъ балугълъула. Гьанже ккола гьаб, мисал, ичӀал классалда, ага-шагар гьадин ичӀал классалда цӀалулев лъимер ккола гьаб. ИчӀал классалда бугеб лъимадул нафакъа, обеспечение эбел-инсудаса тӀаса кинха ккела? Обеспечение тӀаса ккола абулеб магӀна кколаха, шаргӀалда рекъон эбел-инсул ихтияр бугила лъимер гьоркьоса къватӀиб ккезабизе. Дальше дуца бетӀербахъи гьабилин. Гьеб жо кинха букӀине, шаргӀалда рекъон? Школалда ичӀел классалде щвезегӀан лъимер школалда цӀалулеб батанани, цӀалун бажарулебги батанани, лъимер хадубккунги цӀализабизе ккела. Школги лъугӀизабизе ккела, лъугӀизабулеб бугонани, хадуб жеги институт, университет гъубаги цӀализабизе ккела. ХӀалтӀизе ккананиха, цӀалеб букӀине кколелъулха. Заману тагӀаллум абулагъулаха. ЦӀалулеб заман букӀуна. ЦӀаличӀого, эма, лъайчӀого, лъай, теория гьечӀого, эма, практика, хӀалтӀи кинха букӀине? БукӀунаро гьеб жо. Элъ цӀалунги бахъун, цӀалуда рекъон хӀалтӀи щвезегӀан, эмагьала, эбел-инсуца бажарухъе лъимер хьихьизе кколеб буго. ЦӀалулареб лъимер бугонани, цӀалунги бажарулеб, мисалалъе, гьанже гъов цӀалулев гьечӀонаниги, гӀебедегун хьихьилан абилищха? Гъов, эма, хӀалтӀи тӀамизе ккелаха. ХӀалтӀи тӀамулетӀунани хьихьизе тезеги ихтияр букӀина. Чваруго гъосие уже цӀалиги, цӀали гьабулечӀелъулха лъимаца. Ва, эма, гьанже цӀалул заман анаха. Гьанже, эмагьалалъ, бокьал хӀалтӀи гьабеха гьос. ХӀалтӀи кканани, эма, тӀож бажарулечӀонани, босун тӀилгун гӀияде а. ГӀебеде бегун лъимер хьихьилан абулароха шаргӀалъ. ГудигӀан хадуб. ХӀатта балугълъичӀеб лъимерцин абулеб тӀадаха, инсул ихтияр бугила, мисалалъ босанани, ну гъосда рекъарабха цо исибикъинаб, цо подработка гӀадаб, цо бигьаяб, эмагьала, тӀадагьаб, гьадинаб хӀалтӀи щолеб бугонани, цӀалулъ босани, школа цӀалул лъимер бугоха, мисал босани, риидал заманалъ гурищ. Гьанже гъобцинха, гъоб хӀалтӀизе тӀамун, гъвасан щвараб жоялде хьихьизе гъодинцин ихтияр бугила. Гьанже фалхӀасилалда жинда рекъараб хӀалтӀи щвезегӀан лъимер хьихьизе ккана. Жинда рекъараб хӀалтӀи щолеб бугонани, лъимер хьихьизе ккечӀо. Гъоб хӀалтӀи гьабилан абулагъула шаргӀалъ, эмагьалалъ. Амма гьеб бакӀалда шаргӀалъ гъоркьа бахъулеб буго цо случай, цо хӀал. Гьеб кколеб буго гъоб лъимер шаргӀияб гӀилму цӀалулеб букӀине. Гьаб босани вас-яс батӀалъи гьечӀо. Балугъалги руго, гӀакъилалги руго. ХӀатта, мисалалъе босанани, цо светский, дуниявияб цӀали-лъай, образование буго гъозул. Гъода рекъон хӀалтӀунги бажарулеб буго, хӀалтӀиги буго. Амма гъобги тун, гъол лъимал гӀелмуялда руссана. Гъоласа цебеги цӀалулеб букӀинаха батӀаго гӀелму. Гъоласа хадуги жеги букӀине ккола гьал гӀелмуялда тӀадчӀун ва. ГӀелму цӀализе бажарулеб, эмагьала, лъугьунеб, хадубккун, эмагьала, диналъе, гӀелмуялъе, бусурбабазе пайда букӀунеб, агъадинаб серьёзный подход бугеб лъимер буго. Гьагъаб мехалъги, гьагъаб хӀалтӀи бугонаниги, эбел-инсуда тӀадаб букӀунеб буго, гьагъаб мехалъ рес бугонаниха, гьагъаб лъимер хьихьизе. Нафакъа лъезе кколеб буго гьалъие. Гьанже гьединан гьеб рагӀиха, гьеб ккей бергьинабунха гьеб рехсолеб буго Зиядия, ну, гьанже асхӀабул хӀаваши абулаха, хӀашиятазе рехсолеб буго. Зиядияс буго рехсолеб тӀоце. Эсаца цебеги буго рехсолеб. Церулразе рехсолеб буго. Гьеб мехалъ Шабрамалисияс буго, Ширванияс буго, Бажурияс буго, Бужарамиясги буго, Шобириясасан рехсолеб. Закаталъул бакӀалда цулаб хилафалда гӀадин буго Бужарамиялда, гього Шабириясасан, мархӀумияс рехсон. Амма доб нафакъаялъул бакӀалда чӀванкъотӀун буго, гьего Шабириясасан. Гьеб мехалъ Димятияс Иянаталдаги буго. Гьез абулеб буго, гьединаб лъимерха касбун лаикъ бугонаницин, гӀилмиялда, шаргӀияб гӀилмиялда машгъуллъун бугонани, эбел-инсуда тӀадаб бугила нафакъа кьун хьихьизе. Гьанже гьеб мехалалъги закат кьун данде кколаро. Щай абунани, нилъеца бицанаха, хьихьизе кколеб итак кьезе ккола. Итак кьезе кколеб жо закаталдалъун тӀубазе, гъолдалъун гъосул къазе бегьуларо. Гъос цо ричӀчӀун кӀиго гӀанкӀ чӀвай гӀадаб жо буго, гьедин данде кколаро. Амма, мисал босани, гъодинав вас вуго гурищ, гӀелму цӀалулев вугев вуго, хӀалтӀи щолеб бугонаниги, яги хӀалтӀи гьечӀев, мисал, жеги цӀалулев вугев вуго. Гъобо гъуси закат кьезе бегьичӀо. Амма гъусул ятанани, мисалалъе, хъизан. Именно хъизан ятанани. Гьеб мехалъ гъоб хъизан хьихьизелъун кьезе бегьулев вуго закат. Щайгурелъул инсуда, эбел-инсуда тӀадаб гьечӀо васасул хъизан хьихьизе. Лъималазда гьа, жабазани инсул хъизан хьихьизе тӀадаб буго, тӀадай йиго. Эмен хьихьизе ккола гьа, эмен хӀатта хьихьизе ккола, эбел-эмен хьихьизе ккола, гъозие рекъараб хӀалтӀи бугонаницин, шаргӀалъ гъозда хӀалтӀилан абуларо. Гьаб буго лъималдаги эбел-инсуда гьоркьоб батӀалъи. Касбу лаикъ батананиги, эбел-инсул къимат, адаб-хӀурмат гьабунха, шаргӀалъ эбел-инсуда, ригьалде арал, херал эбел-инсуда хӀалтӀилан абуларо. ЧӀахӀиял, кӀудиял лъималги ругелха. Лъималазда абула эбел-эмен хьихьила. Жеги тӀадеги, лъималазда абула, инсул хъизан азул эбел гури гьа, цоги чӀужу гурищ ячун ятанани гьа, мисал, инсуца, эбел гьечӀо гьа, яги ятӀалъун йиго, яги хун йиго гьа. Гьеб мехалъ гъой хъизанги хьихьила абула. Амма васасул хъизан хьихьилан абуларо. Гьеб мехалъ абулеб буго гьалдахъазда, гьединасан бегьилила закат кьезе. ХӀалтӀи гьечӀо ватани, рекъараб хӀалтӀи гьечӀо гьа, яги хӀалтӀи букӀаго гӀелму цӀалулев ватанани, гьеб хъизан хьихьизелъун бегьилила. Гьанже гьеб ТухӀфадал Ибну ХӀажарасги буго гьелда ишара, гъос абулев гьа, закат кьолес хьихьизе кколарел чагӀи ратананила, асухъа закат босулесул, закат кьезе бегьуларев вукӀаравха, гьеб мехалъ бегьилила. ХӀатта ШархӀул Ишарадалда гьев Ибну ХӀажарас Ибну РифгӀатидасанги буго накълу абулеб, гъосул гӀиял батананила бегьилилан. Гьанже гӀиял абулеб жо, общем босанани гьа, гъолъ лъималги гъорлъ рачине бегьула. Васасул гьа, васасул хъизанги гьа, гъосул лъималги, ай, азул лъимал, васасул лъимал гьа. Гьебдин цо гӀиял абунха мутӀлакъ тара гӀадин буго, гъоб закат бикьиялъ бицунеб бакӀалдаха. Амма Шабрамалисияс доба доб гьибаялъул, доб чӀобого жо кьеялъул бакӀалда баян гьабулев гьеб суал. Гъоб эбел-инсул ихтияр бугила лъималазе кьураб жо. Жеги гъозухъ батанани нахъе босил абун, нахъе босе илан бицунеб бакӀалда, гъос абулев, мисаллъе, закат яги кафарат батанани, ну, ТухӀфадалла гьа, Нигьаяталла буго гьа, гъоб бегьиларила. Гьанже Шабрамалисияс суал кьолеб буго, кинила, мисал босани гьа, анди закат кьезе кканани гьа, мискин-факъир вугин ккела гурищ гьа? Кинила, мисаллъе, лъимал дуе гьа, закат кьолеб, закат кьезе бегьуларо гурила гъози. Гъос абулев, гьелъие жаваб кьун, закат кьезе бегьулила, эмагьалалъ гъусул васасул, мисаллъе, хъизан ятанани. Лъимал гури гьа, хъизан. Ай лъимал абиялъ магӀна бугьан лъеца, васасул лъималги гъудинго хьихьизе ккола гьа. КӀодов кӀудилес ватанани, ахӀфадал, асбатал, васасул къа, ясасул къа батӀалъи гьечӀого гьа лъимал, гьелги нафакъа кьеялда гъокье рачӀуна гьа. Гьелъ иман гъозие закат кьун данде кколаро. Закат кьезе бегьулеб цохӀо хъизан хьихьизе. ЦохӀо хъизан хьихьизе. Гьеб буго гьаб суалалъул хӀасил. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.